Kuichán, kuichán sa ngojoa nga tibase ndaja ta presidente municipal. O chato te ye ko chami yo. Ko ki ma yo je. Ka ma lo si. Ka ba ta lo ko ko. Ga si. Ga si no, nangi ma sa ko he. Me ni ki figura, ti de na, ti de yo ma. Ko ko si sa. Nga aya, koxi ana ni. Yo sa ni ni, ko ke sa ni ya. Yo sa ba me nga ya, ni ni tomi te ya. Wa, chan sa ni, wa chua ni, ka, sa pe ka ni, ka sa ba, kun ni, ni ka, ya ni pa se si pa. Wa chan sa pe ni nga figura ti ka ni. Wa, koxi ni kota nga te se participar, koxi tse artesanía tu le, xi ene la ka se. Wa, ko, sa sa wa chua, nga ki so ni nga xa. Ko pan ki ka ni ta pe, ko sa ti pan chua na ni, ka ti e ti ko ra ka chua ne. Wa, ko ni ni, ngo isa to ka na ni na ta. Ko si a na ni ko si ni cho e, ko pe chai na. Alita ki siña ni ka. Alita barni ni toma. Era ni toma si pa ni. Era si ma tsai ho pa tomi ta ki ba ai. Ho pa tomi ta ki na su da. Ni ti sa tena. Pi ta si ki si ni ha. Nga to to sa ke ho le. Wa, isa ni ka ni ke ni ya bastón. Isonea, wa je he matone, saka je he suaviamo. Bueno, lo ni de mana casa, mi paye, ni tuana, ni de, male tuana. Wa je he mana, ni, sa, así, na, he tuare. Koxi mana ni, kata se ya xi na, ko xi ni ko sa te ka, sa ba sa tu, ko sa se ta na ko ni xi, sa ka ka ma na na, ba, ko si ni te ni ko ni ni, ni xi ya ko ya, ya, ti sa ni o mi. Ka xi ni ko, sa ko ni tata chinga, de, se ni ti, ta ma de ma ni, ta ma ba se ni, ko, ti ya ba se ni o mi na, ti si chen, ko ni tata chinga. Wa, ko si ka na ni, nga ka xi no, nga ba ti, se ni ta ko mi de, nga se ni ta ma mi de, ko na ta ni ya, ba ti pe, nga ma si chen. Asa pinda ba tsai ni nga, nga si chi xi xi, nga bisa ni mi. Ko, bisa ni pala hai xi xi, ka bai pa ni, cha na na. Fuertes ovaciones para este participante que ya dio a conocer su producto y, pues, la originalidad del por qué se presentó a este concurso con este producto.